Pann se si kwak mɛ anantarika yot ka kɔ si ni ame. Yau ki seng keng kang mɛ anantarika yot ka sa. Anantarika yot yau ki seng ta tɔ panɛ ta ka sa. Tɔ panɛ mɛ tɔ panɛ nɛ ka be kɔ ya. Se yan tɔ mɛ wa yot ka sa nɛ. Se yan tɔ mɛ yot yau ki ya. Kau pan ka sene wa tɔ panɛ kau pan. Nɛ se yan tɔ ma yot yau ki seng tɔ panɛ. Tɔ ma cau lu ka me la. Cau lu ka ne tɔ pa sene. Cau lu ka me na wa tɔ panɛ ta ne na. O man wa. Cau lu ka me la. Por ka kau wai me na. Kau wai wa tɔ. Ama tɔ yau ki seng o man ka ko ne na ga si su ne ne so pa la. So pa si yau ki seng ta panɛ ta sa sene. Ama yau ki seng kompo la ne su an ta kompo. Si ne ne ama sene. Ama yau ki seng tu kam seng tandra kala. Nagi me tɔ panɛ nɛ tɔ panɛ yau ki me o mon ho se yan tɔ yo nɛ ku dra ya nam hom nɛ. Wa pan si wa pian la muna. Yot ma yot ken so man pian ken so. Kung ga ma te me ngi pan ngai si wa pian la sene si na si ta me. Ni me hau pan nɛ. Lɛ ya yet. Lɛ ya yet ha ta lɛ ya yet. Ni de ka.